Horas ma hubanta haganupan, Bapa inang, puka hita lahoanta, marhitei na parlobei hita manjalo hata ni Tuhan, ase martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, urupi Ham hanami ibagas na manjalohon hata-Mu marhitei Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hata ni Tuhan bani sogod on tarsurat humbani 2 Korin 5 ayat 15. Anjaha mangkopkop haganup do Ia matei, ase ulang manggoluh bani dirini bei na manggoluh in, tapi ase manggoluh sidea Bani, na dob matei anjaha mulak manggoluh mangkopkop sidea. Ai ma dasni. Bapa inang, hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Hita i tongah-tongah ni pargoluhan on, gati manggoluh digerakkan atap pe dipengaruhi oleh piga-piga hal. Na parlobei sering sekali na mempengaruhi pargoluhanta ai ma situasi dan kondisi. Anggo situasi dan kondisi ai songon na iarapkon uhurta, songon na isurahon hita, maka sikap, maka parsahap, sonai homa pambahenanta, boi do ai pamalaskon uhur ni Tuhan. Boi do ai dear, boi do ai jenges. Tapi Bapa inang, ketika situasi, sonai homa kondisi ai, lang songon na iarapkon hita, daoh humbani na isurahon uhurta, maka ra do sikapta, parsahapta, pargoluhanta adalah hal-hal na lang iharosuhkon Tuhan, atau ra tene hita mangkorjahon, mansahapkon, pataridahkon dosa marhiteihon ni pargoluhanta on. Bapa inang, dong do homa hita manggoluh dipengaruhi atap pe digerakkan oleh pikiranta atap pe uhurta tumang. Anggo sesuatu ai domu atap pe sesuai dengan pola pikirta, sesuai dengan na ibagas uhurta, boi do hita ringgas, janah boi do hita dear mangkorjahon ai. Tapi anggo lang sesuai pakon na ipikirhon hita, sesuai dengan na ibagas uhurta, maka ra do hita lang ra sirsir mangkorjahon ai. Age pe ai iharosuhkon Tuhan, age pe ai dear. Jadi sering sekali memang atau banyak kita yang hidup ini digerakkan atap pe dipengaruhi oleh pikiranta tumang, dipengaruhi oleh uhurta tumang. Uhurta dassa na iparuhur hita atap maruhur-uhur hita bani haganupan pargoluhanta. Adong do homa, Bapa inang, hita on manggoluh, bahkan ini tidak sedikit, banyak sekali, dan mungkin kita adalah salah satunya. Manggoluh dipengaruhi atau digerakkan oleh orang lain. Mabiar do hita bani aha holi hata ni halak. Mabiar do hita bani bagaimana nanti kata orang. Age pe ai iharosuhkon ham, sosok ai bemu, ra do ham lang mambahen ai halani mabiar bani hata-hata ni halak. Age pe ibotoh ham ai sesuai dengan aturan. Age pe ibotoh ham ai sesuai dengan standar na berlaku, janah ibotoh ham do ai sesuai pakon harosuh ni Tuhanta in. Tapi boi do hita gagal mangkorjahon ai, boi do hita gagal manjalohon ai, halani sada kalimat: apa nanti kata orang. Sehingga na ihatahon hita, na ihagoluhkon hita, na ipataridahkon hita i tongah-tongah ni pargoluhan on adalah bagaimana atau standar na iharosuhkon halak na legan. Age pe ra menderita do ham bani ai, janah gabe hagigi ham i lobei-lobei ni Tuhan in halani ai. Jadi Bapa inang, on ma na gati, tene. Tergantung situasi dan kondisi, tergantung pikiran dan paruhuranta, janah tergantung bagaimana penilaian ni halak na legan. Tapi hata ni Tuhan on mangojur hita, mamarentahkon hita, bukan hidup dipengaruhi oleh tiga hal itu. Tapi pargoluhanta dipengaruhi oleh apa yang kita yakini. Ai ma goluh na marpardomuan hubani na iharosuhkon Tuhan Naibata. Halani halak Kristen na martuhankon Jesus Kristus, porsaya bahwa Ia domma matei mangkopkop hita pardosa on, sehingga kita hidup bukan lagi untuk diri kita sendiri, bukan lagi tergantung situasi, bukan lagi tergantung pikiranta, bukan lagi tergantung apa kata orang, tapi tergantung hubani harosuh ni Tuhan Naibata. Maningon ibotoh kita do bahwa Tuhan Naibata boi mengatasi situasi dan kondisi. Tuhan Naibata melampaui akal dan pikiran kita, melampaui situasi ni paruhuranta, dan juga bisa melampaui aha na ibagas uhur pakon pikiran ni hasoman, sehingga kehidupan kita harus dipengaruhi dan digerakkan oleh harosuh ni Kristus na dob matei untuk hita ai. Aha ma harosuh ni Kristus? Harosuh ni Kristus adalah bagaimana kita ini hidup sesuai dengan firman-Nya, bagaimana kita ini hidup sesuai dengan kehendak ni Tuhan Naibata. Adong do palsapah ni halak Jawa sonon tene. Urip iku urup, artinya adalah hidup itu nyala. Nah, berarti bahwa goluh ni jolma maningon bermanfaat. Bermanfaat untuk lingkungan sekitar dan juga bermanfaat untuk orang lain. Jadi halak na manggoluh hubani atau untuk atau sesuai dengan kehendak Kristus adalah hidup yang bermanfaat. Bermanfaat untuk lingkungan sekitar dan bermanfaat untuk sesama. Tapi sayangnya Bapak Inang, seringkali kita bukan hidup bermanfaat bani lingkungan sekitar, tapi hidupta, goluhta memanfaatkan lingkungan sekitar hanya untuk kepentingan diri sendiri. Hita halak Kristen bukannya bermanfaat untuk orang lain, tapi sering sekali kita memanfaatkan orang lain untuk kepentingan diri sendiri. Jadi marbeda do Bapak Inang, halak yang hidup bermanfaat untuk sekitar dan orang lain, pakon memanfaatkan sekitar dan orang lain. Nah, ija ma nuan pargoluhanmu? Apakah hidup yang memanfaatkan keadaan dan lingkungan sekitar untuk kepentingan dirimu sendiri, atau hidup yang bermanfaat untuk keadaan dan hasoman na legan? Jadi boi ma ikoreksi hita dirita. Sadokah on sonaha do hita on manggoluh? Jangan-jangan kita tidak hidup yang sedang bermanfaat, tapi kita ini adalah hidup yang sedang memanfaatkan. Tapi halak na martuhankon Jesus Kristus na dob matei in adalah hidup yang tidak mementingkan dirinya sendiri, tapi hidup yang dirinya sendiri bisa menjadi penting untuk lingkungan sekitar, penting untuk orang lain dalam arti yang positif. Jadi Bapak Inang, boi do ham manggoluh bani Tuhan Naibata anggo taat ham bani firman atau parentah ni Tuhan. Tapi daoh do ham humbani harosuh ni Tuhan Naibata anggo dirimu sandiri, anggo pikiranmu sandiri, anggo tergantung situasi kondisi, dan anggo tergantung bani aha na ihatahon halak na legan, na ihorjahon ham. Hiduplah untuk kemuliaan Tuhan. Amin. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, tarima kasih ma bani hata na dob ipaondoskon Ham bannami. Ajari Ham, pargogohi Ham hanami mangkorjahon in. Amin.